Hello guys. Hello. Hello. Sipana hello sipako. Dimasarao de hello ning sipase. Angbo mojang dong, mojang dong jaladu. Hello guys, I am Rupama. Oleni ang dinini vlog ha masi hamba jinis khe phunumane phailadu. Jindana de khe angbo style ringdaolaba, amlaini YouTube khe naibai naibai hekar de acting ringdaolaba, jindalba nang nu jinde ekdom celebrity, pura celebrity, pura yao jang bukhu jang sailai ma dao jinde de. Ekdom ide jaise. Bumai nangkha thikhade, sangkhapli dukha khe dukhlihi, husing haba hambibi. Khe naila lugurao, iliyaba khe thire sangkhapli dukha kha. Nisi aspa thaiphrelakhabo, nisi aspa khujang jang jaophrelakhabo, bumai ilaba khe dukhlihi husing hakhaning thaolangdu. Odehe masi garao kho lugurao. Odehe basa busu bemar jayaba khe de, nisibo khinma nangya. Hege naha eraha sangkhapli dukha gablaidu. Hamsi naila nisi iliyaba khe thire sangkhapli dukha. Gu hagraha bangbi. O, odehe masi garao khanakho. Silikchi gathangbo hambi bumai raphrebaha bumai nangbaha. Dukhli gathang khe husing haba thi thaolangdu. Iliyaba khe thire silikchi buphang. Ibuni yatha khe khordada husing hakhaning thibo trik thaolangdu. O, odehe masi dongkho muli. Bu jabukha mandai sagain. Khe naiha lugurao, iliyaba khe thire mandai sagain buphang, ibuni yatha khe khordada dukhlihi husing hakhade aru hamdaokho, arkho hamdaokho. Angri khiri buphang khebo gahi dinglabase. Odehe khamao sabahabo muli maidu hagra haning. Hogo naiha lugurao, ibu khe thire khandaolai, khandao, bichilangkha. Khandaolai. Khandaolai, au khandaolai. Khandaolai thire. Hogo naha bramma. Bukhibo khamao sabaha muli hambi. Ibu khe bedehe muli slamma thikhade ang thiri hanang. Ibu balai khe laigorlai thondada, idi sana dingya balai khaidada, idi labjung khlaihi, eraha waithai dangsingma, waithai waido dangsinghi, ibuni biji ijangde kalasa ajaohi, ijangde baigo phaima, odehe dungdada, ibuni hayu jikhe lusingma khamao ha. Uli thikhaning khamao sayaba trik thaolangma.